আঁই আয়াত ফজ্জি দিবা, এডে দুয়ো সোয়ালর জোয়াব দিয়ুম দে, অনরা বইলে। উগ্গোয়া সোয়াল অইলদে, আল্লাহত্তে ফুছার গরির দে, দুনিয়া কিল্লাই বানাইয়ো দে? এক। দুই নম্বর সোয়াল, দুনিয়া বানাইয়ো ঠিক, কেন গরি বানাইয়ো দে? হউয়া সোয়াল? দুনিয়া বানাইলে কিল্লাই, কেন গরি বানাইলে? সোয়াল গইল্লে আল্লাহ জোয়াব দিবো না ন দিবো? আল্লাহ ইবা আছে না নাই? আল্লাহ বুড়া অইবো না? ঝুরিবো না? ঘুম যাইবো না? বাথরুম যাইবো না? ফরি যাইবো না? সর্বদা রেডি। সর্বদা রেডি, ডাহনান দেরি, জবাব দিতে দেরি হবে না। ঠিক না? আল্লাহ, আঁই অনরার সামনে ফজ্জি, "وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين"। আল্লাহ ফরমার দে, আঁই নবীরে ফাটাই দি সমগ্র দুনিয়ার লাই রহমত বানাই। সমগ্র দুনিয়ার লাই। ইয়ান আঁই ন বুঝি। আয়াত ইবা আঁই ফজ্জি, ন বুঝি। কিয়া? নবী আইচ্ছে দে হালিয়া না। তো ফরর লাই য়েনা রহমত অইবো। ইয়ার আগে কুটি কুটি বছর নবী ন আছিল, রহমত কেন অইলো? আঁই বাফ অইলে আঁর ফোয়ার লাই য়েনা বাফ অইয়ুম, আগরগুনর লাই কেন বাফ অইয়ুম? নবী রহমত অইলে ফরর লাই য়েনা অইবো। আগে কুটি কুটি বছর স্বয়ং নবী ন আছিল, রহমত কেন অইলো? সোয়াল ইবা ফরের না? ন মাতর কা? এই জোয়াব পানা দিয়ে বাইর গর। হয় দে নবী শারীরিক জগতর মাইধ্যে হালিয়া আইচ্ছে দে ইয়ান ঠিক। তবে রুহানি জগত এক্কান আছে, এই জগতত নবী সমস্ত দাদা অলর দাদা। ঠিক না বেঠিক? ডর গরি মাতো না। নবী সমস্ত দাদা অলর দাদা। তুই ইন্দি সোয়াল গরস দে শারীরিক জগত ইসাবে। শারীরিক জগত আগে না রুহানি জগত আগে? নিরাকার জগত, রুহানি জগত, নিষ্পাপ জগত, ইয়ান আগে। এই ইয়ানর গোড়া দিয়েরে ফইল্লা সৃষ্টি আঁর নবীর রুহ। আঁর নবীর রুহ। এই রুহ ইয়ান ভাগ গরি, ভাগ গরি গোডা দুনিয়া বানাইয়ে দে। তো হতা ইয়ান ঠিক আছে, নবীরে ফইল্লা বানাইয়ে, রুহ ইয়ান ভাগ গরি দুনিয়া অইয়ে দে। তো গোডা দুনিয়ার লাই রহমত নবীর রুহ। ঠিক কি না? ডর গরি মাতো না। আল্লাহত্তে ফুছার গইল্লাম, ও আল্লাহ, দুনিয়া বানাইলে কা? আল্লাহ জোয়াব দের হাদিসে কুদসি। এরা একজন বইয়্যেন না। ইবা আঁর সঙ্গী মওলানা ফোরকান সাহেব, এক্কুয়ারে ফজ্জি, ছোডহাল অইতে নেককার আছিল। আল্লাহ, আঁই এত্তো ইতি বিতাল মিক্কা আছিলাম, ফন্না বেনো ফইত্তাম আঁই। আঁরে বুঝাইতো, হতো ঘণ্টাত কেনো দোষ। ঘণ্টা ছাড়া যদি ফরীক্ষা অইতো হাটহাজারী, আঁই বৃত্তি ফাইতাম। ঘণ্টা ছাড়া। ফন্না ফইল্লে দে এত লাভ, ইয়ান আগে বুঝিলে গম গরি ফইত্তাম। আজিয়া ফন্না ফরাই দাম ফাইদ্দে ইয়ান, আল্লাহ। ও বাপ, আইজো হঅর দে না মুলইর দাম নাই। এই হালাইয়ার যে দাম, বাংলাদেশর মন্ত্রীয়ো এই দাম ন ফার। ঠিক কি না? ফলাই গরের দে না। আঁই গম গরি দাম কি কি ফারি ন হইর দে না। তোরা আবার বেয়াগ্গিন মুলই অই গেলে গই, আঁর হমি যাইবো গই। এই ডরে ন মাতির দে। আল্লাহ, কেন দাম! যিন যিন সালাম গরের, যিন যিন আঁরারে সম্মান গরের, টেঁয়া ফইসা দের। আঁর নান উগ্গো বেকার, আঁর মা বাফ যদি হাঁদি হাঁদি আঁরে মুলই ন বানাইতো, আঁই রিকশা চলাই ন জাইনতাম, ট্যাক্সি চলাই ন জাইনতাম। আঁর নান উগ্গো নিষ্কর্মিয়া ন অইতো। ও মা বাফ, আজিয়া তোরা হারাই। ও উস্তাদ, তোরারে হারাই। তোরা আজিয়া সোঁয়া দি বাইজ্জে বাইজ্জে ফরাইয়স বুলি আজিয়া শান্তি আছি। এহনো পৃথিবীত শান্তিত থাইলে মুসলমান আছে দে। আঁরা শান্তি আছি কা? টেঁয়া ফইসা ছাড়া আরামে আছি কা? ইয়ান ফোয়ান ন লার কাফেরত্তে, ডলার ডলার হরচ গরি আঁরার ফিছে দিয়েরে ষড়যন্ত্র গরের। ঠিক কি না? ডর গরি মাতো। কাফের অলে টেঁয়া ফার দে, শান্তি না। শান্তি হইলে আঁরা আছি। তবে আঁরা মুসলমান নামে, বাস্তবে যদি মুসলমানি মোতাবেক চইলতাম, দুনিয়াত বেহেশত অইতো। ঠিক না বেঠিক? ডর গরি মাতো। দোষ আঁত্তে আছে। আল্লাহত্তে ফুছার গইল্লাম, দুনিয়া বানাইলে কিয়া? আল্লাহ হদ্দে হাদিসে কুদসি, "كنت كنزا مخفيا", আঁই গোপন ভান্ডার ছিলাম। আঁই খুব দামি জিনিস আছিলাম, গোফন আছিলাম। আঁরে চিনোইন্যা কেয়াই নঅ আছিল, চিনোইন্যা কেয়ারে নঅ বানাই। আঁত্তে ফোয়া নাই, আব্বু আইবো হনে? আঁই নঅ বানাই, আঁরে চিনিবো কেনে? ঠিক না? ফাআহবাবতু আন উজহার। আঁই ইচ্ছে গইল্যাম আত্মপ্রকাশ গরবো। তে আত্মপ্রকাশ হার হাছে গইজ্যুম, ইন বানান ফরের না নঅ ফরের? নঅ মাতের কা? ফাখালাকতুল খালকা। 80,000 জগৎ আমি বানাইছি। এডে ইঞ্জিনিয়ার, বিজ্ঞানী, কর্মচারী কেয়াই নঅ আছিল। আমি 80,000 জগৎ বানাইছি। হনে বানাই দে? আবার হ, আবার হ। 80,000 জগৎ আঁই বানাই। কিল্লাই বানাই দে? লি উরাফ। তারা আঁরে চিনক, আঁই পরিচিত অইয়ুম। তারা আমাকে চিনবে, আমি পরিচিত হব। তইলে দুনিয়া বানানির উদ্দেশ্য কি? আল্লাহরে চিনন। ঠিক না? আল্লাহরে চিনন। চিনিবে দে আমল দি নয়, চিনে দে এলম দি। চিনে দে কি? এলম দি। এলম দি চিনি ফেলাইয়ো, ফাইল্যে মোতাবেক আমল গরো, ইয়েন ফরে। আমল ফরে, এলম আগে। ফল ফরে, গাছ আগে। ঠিক না? আঁই গোডা দুনিয়ারে বানাই দে, আঁরে চিনক, আঁই ফরিচিত অইয়ুম। এইয়োত্তুন আসাইচ্ছা বাল উগ্গো আরোইব্যা। ইতারারে বিজ্ঞানীয়ে সোয়াল গইজ্যে, আঁই ইউনিভার্সিটি টেবাল ফাডি ফেলাই ফন্না ফইত্তে ফইত্তে। আল্লাহ ইবে নঅ দেকি, তুই উগ্গো আসাইচ্ছা বাল আরোইব্যা, তুই আল্লাহ হডে ফাই দে, ইল্লাল্লাহ মারর দে। বিজ্ঞানীয়ে হঅর দে, তই আরোইব্যা আসাইচ্ছা বালে জোয়াব দিয়্যে। হয় দে গোবর দেকিলে লাদোইন্যা গেইয়্যে দে বুঝা যার, গোঁত দিয়োইন্যা গরু গেইয়্যে দে বুঝা যার। ঠিক না? ঠেংগর হোঁচ দেইলে আঁডোইন্যা গেইয়্যে দে বুঝা যার। তারা দেইলে আসমান দে বুঝা যার। উঁচল নিচু দেইলে জবিন দে বুঝা যার। ঢেউ দেইলে সমুদ্র দে বুঝা যার। একখানে আরেকখান, একখানে আরেকখান, বেগ্গিন বুঝাইলো, বেগ্গিন মিলি বানাইন্যা হন, ইবারে বুঝাই দিয়্যে। ঠিক কিনা? ডঁর গরি মাতো। আর উগ্গো আসাইচ্ছা বাল, ভাঙা ঘরত বই ইল্লাল্লাহ জিকির গরে। এডে ডক্টর উগ্গো যাইয়েরে দর দরার। কি হয়? হয় দে আঁই ডক্টরি ফইত্তে ফইত্তে দাঁত উদ্দো গেইয়্যে গই। আল্লাহ ইবে নঅ দেকি, তুই এডে বেড়া বুতর আল্লাহ হডে ফাই দে, ইল্লাল্লাহ মারর দে। হয় দে আঁই কুরার ডিমত ফাই দে। ও বেইজ্যো হোয়াল, ফইত্তে ফইত্তে ইউনিভার্সিটি ফাডি ফেলাইলাম, এডে আল্লাহ নঅ ফাইলাম, এই কুরার বদা বুতর ফাইয়্যে দে। হয় দে আক্কল ভালা, হোয়াল ভালা তাইলে কুরার ডিমে তো আল্লাহ ফাইবা। হোয়ালত জাঁডার বাড়ি ফইল্যে ইউনিভার্সিটি ফাডি ফেলাইলেঅ নঅ ফাইবা। ঠিক কিনা? ডঁর গরি মাতো। হোয়াল ভালা তাইলে জিঁইডিত্তুন হানা ফাইবা, হোয়ালত জাঁডার বাড়ি ফইল্যে মেজ্জাইন্যা বাড়িত্তুনঅ লাথি হাইবা। ঠিক কিনা? ডঁর গরি মাতো। হয় দে কুরার ডিমত কেনে আল্লাহ ফাইলে দে? হয় দে কুরার ডিম ইবে উগ্গো ফাক্কা গম্বুজ। অয় না নঅ? ফাক্কা গম্বুজ। এডে হনঅ দরজা নাই, জানালা নাই, টেলিফোন নাই, টেলিগ্রাফ নাই, মোবাইলঅ নাই, বাহারর বাতাস ভিতরে নঅ যায়, ভিতরর হবর বাহারে নঅ আইয়্যে, নাডা, ফাক্কা গম্বুজ। কিছুক্ষণ বাদে এক ডাগদি ফাডি দিলে এত্তুন উগ্গো কারি সাব বাইর অয়। ঠিক না বেঠিক? চিক চিক গরি কেরাত ফরে। চিল দেইলে ধায়, মার হোলত যায়। ফাত্তর দেইলে ফেলায়, খুদ অইলে হায়। ঠিক না? এহন আঁর সোয়াল, এন্দি লোক তো ফাক্কা গম্বুজ, দরজা নাই, জানালা নাই, টেলিফোন নাই, টেলিগ্রাম নাই, বাইরর বাতাস ভিতরে নঅ যার, ভিতরর হবর বাহারে নঅ আইয়ের, এডে কারি সাব বানাইল হনে? অয় না? এডে কেরাত শিকাইল হনে? চিল দে দুশমন শিকাইল হনে? মার হোল দে আপন শিকাইল হনে? ফাত্তর ইবে অহাইদ্য শিকাইল হনে? খুদ, চইল ইবে হাইদ্য শিকাইল হনে? হনে, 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 হনে? বেগ্গিনর জোয়াব, ফাতাবারাকাল্লাহু আহসানুল খালিকিন। বেগ্গিনর বাইট্টা জোয়াব, ইল্লাল্লাহ। ঠিক কিনা? ডঁর গরি বাতা হলা। আল্লাহ নাই দে না আছে দে? নঅ মাতের কা? আঁই গোডা দুনিয়া বানাই দে, আঁরে চিনিবার লাই। এহন আল্লাহত্তুন ফুছর গইল্যাম দে দুনিয়া কিল্লাই বানাইয়্যো, ইয়ান বুজ্জি, কেনগরি বানাইয়্যো? আল্লাহ হইদে আঁই শারীরিক জগৎ বানাই দে ফরে, রুহানি জগৎ আগে বানাই। ঠিক না? রুহানি জগৎ আগে বানাই। কেনগরি বানাই দে? হইদে আঁই অইলাম দে আসলি নূর, আসলি আলো। দলিল, আল্লাহু নূরুস সামাওয়াতি ওয়াল আরদ। আসমানের আলো, জমিনের আলো, সমগ্র পৃথিবীর আলো, বিয়াগ্গিনর হেডকোয়ার্টার কে? ইন অলদে ফোকাসি আলো। লাইটরগুয়া আসলি। গোডা দুনিয়ার লাইট বিয়াগ্গিন ফোকাসি। আসলি কে? আঁই আসলি আলো আছিলাম, আসলি আলো মারি দি। ওই রুহানি জগৎ বানাত দে, আসলি আলো মারি দি। আসলি আলো মারি দিওনর বাদে ফোকাসি আলো সামনে অইয়্যে। ফোকাসি আলো। ফোকাসি আলো, ইয়ানর নাম বিশ্ব নবীর রুহ মুবারক। সুবহানাল্লাহ হঅ না। দলিল, তিন্নো হাদিস। হযরত জাবেরে নবীত্তুন ফুছর গইল্যো, 80,000 সৃষ্টি জগৎ সর্বপ্রথম হন্নান সৃষ্টি? অনে নবী জোয়াব দঅ। নবী তিন্নো হাদিস হইয়্যে, আউয়ালু মা খালাকাল্লাহু রূহি। পৃথিবীর সর্বপ্রথম সৃষ্টি আমার রুহ। আরেগ্গুয়া হাদিস, আউয়ালু মা খালাকাল্লাহু নূরি, সর্বপ্রথম সৃষ্টি আমার নূর। আরেগ্গুয়া হাদিস, আউয়ালু মা খালাকাল্লাহু আল আকলা, পৃথিবীর সর্বপ্রথম সৃষ্টি আকল। তামাম দুনিয়ার বিজ্ঞানী এক্কান হতাত এক, সৃষ্টির ফ্রথম আহল। আহল ইয়ান হার? বিজ্ঞানী ইয়ান ন বুঝে। আঁরা হই দির ইয়ান নবীর আহল। ঠিক কিনা? ডঁর গরি মাতো না। রুহ, নূর, আহল, নাম তিন্নান, জিনিস এক্কান রুহ। ঠিক না? আরো বুঝো, আঁর ভিতরে রুহ আছে না? ন মাতর কা? ইয়ান আঁধার না ফঅর? হয়দে ন দেকি, ন দেকিলে আক্কলে কি হয়? ফত্যিকর রুহ ইয়ান কি আঁধার অইবো না ফঅর অইবো? ফঅরর আরবি কি? নূর। ফঅরর আরবি কি? তার নাম কালাইয়্যার ভিতর রুহ নামক নূর যুদি তাইত ফারে, রুহ নামক নূর যুদি তাইত ফারে, এই নূরর হেডকোয়ার্টার নবীর সিনাত তাইত ফারে না ন ফারে? নবী ইবা মহানূর, মহামানব, সর্বগুণে গুণান্বিত, সিঙ্গেল ন। তবে নবীর নূর ইবা ফোকাসি, আসলি নূর কে? মাতো না। আসলি নূর আল্লাহর মারি দি। ফোকাসি নূর অইয়্যে ইবা নবীর রুহ। ইবা নূরানি জগতর হেড, তবে ফোকাসি। ঠিক না? আঁর নবী মানুষ নয় দে না অয় দে? অয় দে। সাধারণ মানব না মহামানব? আঁর নবী নূর নয় দে না অয় দে? ইবা সাধারণ নূর না মহানূর? আঁর নবী সিঙ্গেল গুণে গুণান্বিত না সর্বগুণে গুণান্বিত? তবে নূর দিয়ান ফোকাসি, আসলি ন। দলিল, আঁর নবী মেহরাজত যার, সাত আসমান ত্যাগ গইয্যে, ইয়ার বাদে সিদরাতুল মুনতাহা, বরই গাছ, ইবার লাস্টর ফাতা ফইজ্জন্ত গেইয়্যে। জিবরিলে আদে মিকাইলে হয় দে, "ইয়া রাসুলাল্লাহ, এদ্দুর আঁরা আনি দিলাম, আর এক চুল ফরিমাণ আমরা যেতে পারবো না। আমরা আর গেলাম না, আপনে একাই যাওয়া লাগবে 70,000 নূরানি দেশ।" আঁর রসুল গোস্সা অই গিয়ে, বাদে হতা ন হইয়্যো। তোঁয়ারারে হইলাম না, এডে লইয়া আইবার লাই। আঁই উম্মে হানির ঘরত ঘুম গেইলাম, ফাতারি খোলা গরিয়েরে মক্কাত লই আইলা কাবা শরীফত। ইঁহুত আনিয়েরে বোরাকর উপর সওয়ার গইল্যে, ননাই গরি গরি এদ্দুর আনিলে, এদ্দুরত্তুন তোঁয়ারা যাইতা ন, আঁই খাইল্লা গা যাইতাম আঁই চিনি নে? আইল্লুস কা? রসুল গরম। জিবরিলে আদে মিকাইলে হদে উজুর, গোস্সা ফরে গইজ্জন, আগে বুঝি লঅ। আঁরা অইলাম দে নূরানির হেড, সিঙ্গেল, অনে নূররও হেড, মানবরও হেড, অনে ডাবল। সিঙ্গেলত্তুন ডাবল বড়, আঁরার জাতত্তুন অনে ব্যক্তি বড়। আঁরা ছোড দেই না ফারির, অনে বড় দেই ফারি। ঠিক কিনা? ডঁর গরি মাতো না। মেহরাজর হাদিস সহ। এই এত্তুন হতা বুঝি লঅ। আঁর নবী মানুষ নয় দে না অয় দে? সাধারণ না মহা? নূর নয় দে না অয় দে? সাধারণ না মহা? আঁর নবী সিঙ্গেল গুণে গুণান্বিত না সর্বগুণে? তবে আঁর নবীর নূর ইবে কি আসলি না ফোকাসি? আসলি কে? আঁর নবীর বাফর নাম কি? মার নাম আমেনা। দোনোজন একদিন আছিল না ন আছিল? মা-বাফ হার লাই থাকে দে, আল্লার লাই না মানুষর লাই? ফেরেশতার লাই না মানুষর লাই? তো মা-বাফ আছো হইলে, নামও হইলে, বয়ানও গইল্যে, লাস্টে যাইয়েরে হর দে, এই মা-বাফর ফোয়া মানুষ নয়। মানুষ ন অইলে মা-বাফ কা অইল? মা-বাফ থাইলে ফোয়া কা মানুষ ন অইতো? গাঁজাখুরি কথা গাঁজাখোরে বলবে, ইমানদারে বলবে না। ঠিক কিনা? ডঁর গরি বাতাও না। আঁর নবী বিয়ে ন গরে দে না গইজ্যে দে? ন মাতর কা? বিয়ে আল্লায় গরে দে না মাইনষে গরে দে? ফেরেশতায় গরে দে না মাইনষে গরে দে? বিয়ে গইজ্যে হইলে, বউ আছে হইলে, ফোয়া আছে হইলে, ইন মানুষর লক্ষণ। লাস্টে যাইয়েরে হয় দে আঁর নবী মানুষ ন। মানুষ ন অইলে বিয়ে কা গইল্যো, ফোয়া কা অইল, বউ কা আছিল? ইন হইয়েরে একবার খাইবে, মানুষ ন হইলে আবার খাইবে। গাঁজাখুরি কথা ইমানদার বলবে না, শুনবে না, মানবে না। ঠিক কিনা? ডঁর গরি বাতাও না। আঁর নবী খানাপিনা খাইয়ে না, পেশাব পায়খানা গইজ্যে না, ঘুম চেতন আছিল না, অসুখ-বিসুখ অইয়ে না, এন্তেকাল অইয়ে না, জানাজা অইয়ে না, দাফন অইয়ে না, রওজা শরীফ আছে না? রওজা শরীফ ইবে করে। এই বেয়াগ্গিন যা হইলাম, ইন আল্লাহ অইবার লক্ষণ না মানুষ অইবার লক্ষণ? ফেরেশতা অইবার লক্ষণ না মানুষ অইবার লক্ষণ? লক্ষণ বেয়াগ্গিন মানুষর, মুখস্থ নবী মানুষ ন। মানুষ ন অইলে ভাত কা খাইয়ে, ঘুম কা গেইয়ে, পেশাব কা গইজ্যে, অসুখ কা অইয়ে, এন্তেকাল কা অইয়ে, জানাজা কা অইয়ে, রওজা কা আছে? একবার ইন হইবে, আরবার মানুষ ন হইবে। স্ববিরোধী কথা, গাঁজাখুরি কথা ইমানদার বলবে না, শুনবে না, মানবে না। যারা বলবে গাঁজাখোর। ঠিক কিনা? ডঁর গরি বাতাও না। ইন লইও হজিয়া, ইন লইও হজিয়া। আজিব তামাশা। আঁর নবীরে আল্লায় ইয়ান দি বানাইয়ে দে। তুই নবীরে বানাবি দে না মেরামত গরিবি দে? তোর হাম অইল দে নবী চাই চাই আমল গরিবি দে। তুই আর নূরত তৈয়ারি, মেডিত তৈয়ারি, এই হজিয়া কিলে বাঙালরে লাগাই দিয়া অদ্দে। ওই আমল ন গরিবার লাই, কিলাকিলি গরিবার লাই। ঠিক কিনা? ডঁর গরি বাতাও না। হাম নাই বলে গইত্যু, কি নাই বলে আইত্যু। ইতার বাফে ন ফাদে উতুই, ইতে ফাদে বেশি তুই। ঠিক কিনা? ডঁর গরি বাতাও। আঁর নবীর মিলাদ আছে না? ন মাতের কা? আছে। মিলাদ ইয়ান কেউ গেট দি, মিছিল দি, গরু জরাই, ফিরসা ফান্দানি, ইন দি পালন গরের। আর হট্টায় এই ইন ন গইল্য, মিলাদ পালন গরের চরিত্র দি, বেনমাজি নমাজ ধরের, বেদাড়ি দাড়ি ধরের, বেটুপি টুপি ধরের। কেউ চরিত্র দি পালন গরের, কেউ অইন দি পালন গরের। তবে মিলাদ আছে, জন্ম আছে, বেয়াগ্গুনে বিশ্বাস গরে। ঠিক না? তো নবীর মিলাদ যেতে আছে, মিলাদ মানি জন্ম। জন্ম ইবা আল্লার অয় দে না মানুষর অয় দে? ফেরেশতার অয় দে না মানুষর অয় দে? মিলাদও পালন গরিবে, গরু জরাই খাইবে, লাস্টে যাইয়া মানুষ ন হইবে। মানুষ ন অইলে জন্ম কা অইল? জন্ম অইলে আবার মানুষ কা ন অইতো? আরে গাঁজাখোর। ঠিক কিনা? ডঁর গরি বাতাও না। ও বাপ, আঁই তোরে গাইল দিদ্দি না, আঁই গাইল দিদ্দি? আঁই বুঝাইদ্দি, মানিবে ন মানিবে তোঁয়ার ব্যাপার। তোঁয়ারে গাইল দিবার অধিকার আঁত্তে আছে না? তুঁই কি আঁর ভাত খাইতে লাইগ্যো না? ও বাপ, বুঝ গেইয়ে হডে? ঠিক কিনা? ডঁর গরি বাতাও না। উঠতে বসতে ইল্লাল্লাহ, চলতে ফিরতে ডানে বামে ইল্লাল্লাহ, لا إله إلا الله. মেশকাত শরীফর ব্যাখ্যা গ্রন্থ মেরকাত নামক কিতাব, খণ্ড নম্বর 1, পৃষ্ঠা নম্বর 164। এহনই বাইর গরো, ফাইলে মানি লও, ন ফাইলে আঁরে টুঁরা গরো, আমার কোনো মূল্য নাই। পবিত্র ধর্মের মূল্য আছে। ফাইনাল খেলা, আর গই হজিয়া ন গরিস, এহন কিছু আমল গরি ফেলা। ঠিক কিনা? ডঁর গরি মাতো না। রাইতর 12টা অইয়ে, দোয়ানত যাইয়ারে মাল ইয়ান ভালা অইবো না ইয়ান ভালা অইবো টিবির। রাইতর 12টা বাজে টিবি অর দে, বাজার গরিবি হঁত্তে, বাড়িত নিবি হঁত্তে, কুডিবু হঁত্তে, রাঁধিবু হঁত্তে, গিলিবি হঁত্তে, ঘুম যাবি হঁত্তে? ইন আসরত তোর টিবিলেই ফোয়ার লাগে। রাইতর 12টা বাজে টিবি অর দে, তোর তো 80 বছর বয়স অইয়ে, আইজ ওয়াহাবি সুন্নি গর, তুই আমল গরিবি হঁত্তে না? ঠিক কিনা? ডঁর গরি মাতো না। মগরিবর জমাত চলের, বাদ দি আসুবি সইদ্দে বুইজ্যে হাইল্লা যাই ফরের। দাদা হ, নাতিয়ে হয় দে, ও দাদা, জমাতে নমাজ চলের, এরে জঅ না, হাইল্লা যাই কে বারান্দাত মারর? ও নাতি, ও নাতি, ইমাম সাব ওয়াহাবি। ইমাম সাব ওয়াহাবি। ও দাদা, ইমাম সাব ওয়াহাবি দি কেনে জানো? হয় দে, আলহামদু যে লাম্বা গরি ফরের, ইবা ওয়াহাবি ন হামু? তো সুন্নি আলেমে আলহামদু কইলে ফরে দে, আলহামদুলিল্লাহি, ইবা খানা কইবে বধু ওয়ালা দলিল। আমিন। তো সুন্নি আলেমে কুলু আল্লাহ কইলে ফরে, কুলু আল্লাহ আহাদ, আল্লাহ সামাদ। তো সুন্নি আলেমে আজান কইলে দে, আল্লাহ ফি আকবার, আল্লাহ ফি আকবার। তো সুন্নি আলেমে কামত কইলে হয় দে, গেট কামতি সলা, গেট কামতি সলা। তো সুরা কইলে ফরে দে, আওয়াজ থেকে আইলান ফুয়া কেনা। এন্ডিল্লা অশুদ্ধ ফরের না, দেশত আছে না নাই? এই শুদ্ধ করন ফরজ। তুই আছস ওয়াহাবি সুন্নির কজিয়াত। আল্লাহ, আঁই গোলাম সহ আঁর হইলজার টুরা বিয়াগ্গুনরে লাইনত উডাইবেল্লাই তৌফিক দান। হস্ট লাগের না? আল্লাহ। আসলি আলো মারি দিয়্যে, ফোকাসি আলো তৈরি। ফোকাসি আলো ইয়ে আঁর নবীর রুহ। ঠিক না? আসলি আলো ফোকাসি আলোর মিক্কে চাই রইয়্যে, ফোকাসি আলো আসলি আলোর মিক্কে চাই রইয়্যে। হ বছর? 40 লক্ষ বছর। হ বছর? কি ফোয়াদ ফাইল দিলি? উইয়ানে ইয়ান, ইয়ানে ইয়ান কি চাই রইয়্যে? হ বছর? কি ফাইয়্যে রে? عاشق خدا ہے معشوق محمد، جمال خدا ہے کمال محمد، خدا کا خدائی وسیلہ محمد، جمال خدا ہے کمال محمد، نہیں دو جہاں میں مثال محمد، جمال خدا ہے کمال محمد۔ কি ফোয়াদ ফাইয়্যে, উগ্গোরে উগ্গো চাই রই। 40 লক্ষ বছর বাদে ফোকাসি আলো ইয়ান, নবীর রুহ ইয়ান আল্লাহ চাইর ভাগ গইজ্যে। বলে, আলোরে কেনে ভাগ গইল্লো, আলোরে কেনে, ফঅররে কেনে ভাগ গইল্লো? কেনে হইদ্দে আঁরাল্লাই, আঁরা কিছু ন ফারি, আল্লাই যেন চায় ফারে না ন ফারে? আল্লাই নিয়াস ছাড়া মানুষ জিয়াতা রাইত ফারে না? ওই গর্ভর ফোয়া ইবা জিয়াতা, তবে নিয়াস নাই। ঠিক না? গর্ভর ফোয়াত্তে নিয়াস থাইলে মরিব, ন থাইলে জিয়াতা দে। ঠিক না? একুলে আইলে, ডেলিভারি অইলে, নিয়াস থাহা ফরিবো, তই জিয়াতা, ন থাইলে মরা। তইলে নিয়াস ছাড়াও জিয়াতা রাইত ফারে কে? নিয়াস দিয়েরে জিয়াতা রাইত ফারে কে? এডে ন থাইলে মারিত ফারে কে? এডে থাইলে মারিত ফারে কে? যেমন চায় তেমন ফারে। এতল্লাই ইবা সবল, আঁরা ন ফারি দে দুর্বল। দুর্বইল্যা, সবলরে মানি ল, পাসপোর্ট বানাই ল, এয়ারপোর্ট ফার অই যা। এনে দুর্বইল্যা, সবলরে ন চিনস, দশা অই গিয়্যি, এয়ারপোর্টত ধরা হাবি, বেহেস্তর গেইটত ধরা হাবি। ঠিক কিনা? ডঁর গরি মাতো না। হস্ট লাগের না? হ লক্ষ বছর চাই রইয়্যে দে, ইয়ার বাদে নবীর রুহ ইয়ান হ ভাগ? ফইল্যার ভাগ দি আরশ কুরসি বানাইয়্যে, দুই নম্বর ভাগ দি লওহ কলম বানাইয়্যে, তিন নম্বর ভাগ দি ফেরেশতার জগৎ বানাইয়্যে। হ ভাগ? আরেক ভাগ ইবা আবার রাই দিয়্যে। আবার 40 লক্ষ বছর ওইয়ানে ইয়ান চাই রইয়্যে, ইয়ানে ইয়ান চাই রইয়্যে। হ লক্ষ? 40 লক্ষ বছর ইবা যঅনর বাদে আবার ভাগ ইবারে চাইর ভাগ। হ ভাগ? ফইল্যার ভাগ দিয়েরে বাতাস, দুই নম্বর ভাগ দিয়েরে ফানি, তিন নম্বর ভাগ দিয়েরে আগুন, চাইর নম্বর ভাগ দিয়েরে তামাম পৃথিবীর রুহ, যত রুহ গেইয়্যে, আছে, আইবো, চাইর নম্বর ভাগ দি বানাইয়্যে। ঠিক না? তইলে হতা ইয়া বুঝত আই গেইয়্যে। অক্কলর আগে নবীর রুহ অইয়্যে, ইয়ান ভাগ গরি, ভাগ গরি, ভাগ গরি, ভাগ গরি গোডা দুনিয়া অইয়্যে। তইলে গোডা দুনিয়ার লাই রহমত অইল দে নবী, ইবা ন অইলে কিছু ন অইতো। ঠিক কিনা? ডঁর গরি মাতো না। তইলে ফর, "ওয়ামা আরসালনাকা ইল্লা রাহমাতাল লিল আলামিন।" আঁই ইবে সওয়াল গরি, পৃথিবীর সর্বপ্রথম সৃষ্টি কি? নবীর রুহ। আবার হ, পৃথিবীর সর্বপ্রথম সৃষ্টি কি? নবীর রুহ। এইয়ানত্তুন ভাগ গরি, ভাগ গরি, ভাগ গরি, ভাগ গরি বিয়াগ্গিনর লাস্ট অইল দে রুহ অক্কল। রুহ বিয়াগ্গিন বানাইয়েরে আল্লাহ সামনে লইয়্যে। উগ্গো সওয়াল গইজ্যে, "আলাস্তু বিরব্বিকুম?" আমি কি তোমাদের প্রভু নই? আমি কি তোমাদের প্রভু নই? তোঁয়ারার সমস্যার সমাধানদাতা আঁই অ না ন? ফুছার গইল্লো। রুহ বেগগিন এত্তে। এডে রুহ মানি কাফেরর রুহ, হিন্দুর রুহ, সামাইজ্জে, হামাইজ্জে, ইয়াহুদি, খ্রিস্টান, নাস্তিক, মুরতাদ, বেঈমান, ইমানদার, নবী, সমস্ত বেগগিনর রুহ। আল্লাহ ফুছার গইল্লো, "আঁই কি তোঁয়ারার প্রভু নয় না?" বেগগুনে কি হইলে বালা অইবো, অইলে এনা, ন অইলে ফিডে মাইল্লে। বেগগিনে ফরামর্শ গরি হয় দে, আঁরা মাইত্তাম ন, জোয়াব দিতাম ন, অইলে এনা। আঁরা বেগগিনর মুরুব্বি নবী মুহাম্মদর রুহ। ঠিক না বেঠিক? ডঁর গরি বাতো। আঁরা ইবে তাকে ফুছার গরি, এই মুরুব্বি কি জোয়াব দে, ইয়ান চাই লই। এই এনে আঁরা দিইয়ুম দে। আর ন আঁরা দিলে অইলে এনা, ন অইলে তো ফিডে। ঠিক না? বেগগুনে নবীর রুহর মিক্কে চাই। নবীয়ে ফইলা জোয়াব দিয়ে, قلت بلى। অবশ্যই আপনি আমাদের প্রভু, সমস্যার সমাধানদাতা, আপনি ব্যতীত কেউ প্রভু হইতে পারে না। ঠিক কিনা? ডঁর গরি বাতা। ইয়ান যেত্তে নবীয়ে রুহ দিয়ে, নবীর রুহ যেত্তে জোয়াব দিয়ে, আঁরার রুহ বেগগিনে জোয়াব দের। কি জোয়াব দের? ফড়ো, قالوا, ন মাতের কেউ। قالوا بلى। অবশ্যই আপনি আমাদের প্রভু। তইলে রুহানি জগতত রুহ বেগগিন বেঈমান না ইমানদার? ওই আল্লারে আল্লা মানি ফেলাইয়ে, ইমানদার। তবে আল্লারে আল্লা মাইন্নে দে নিজে নিজে জোয়াব দিয়ে দে, না উস্তাদরতুন শিক্কে দে? উস্তাদ অইল নবীর রুহ। এতল্লাই রুহানি জগতত সর্বপ্রথম নবী আমার নবীর রুহ। ঠিক কিনা? ডঁর গরি বাতা। দুইজন কথা হ। সৃষ্টির প্রথম নবীর রুহ, আবার নবী জগতর প্রথম নবীও নবীর রুহ। এতল্লাই হাদিসর লেখা كنت نبيا وإن آدم لمنجدل بين طينه وجسده। হয় দে আঁই এন সমত নবী অইলাম, আঁর নবীয়ে হর দে এন সমত আঁই নবী অইলাম, আদম নবী অইবো দূরর কথা, আদমর শরীল তৈয়ার ন অয়। ঠিক কিনা? ডঁর গরি বাতা। সৃষ্টির প্রথম কে? হাই ফেলাইয়ে, বাইজ্জে মারি ফেলাইয়ে মাই। সৃষ্টির প্রথম কে? নবীর রুহ। আলহামদুলিল্লাহ। সৃষ্টির প্রথম নবী কে? আঁর নবীর রুহ। তইলে নবুয়তি শুরু অইয়ে দে আঁর নবীর রুহত্তুন, শেষ অদ্দে নবীর শরীলত আইয়েরে। ঠিক না? শারীরিক জগতে সর্বশেষ নবী কে? আমার নবী মুহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম। যিবার রুহত্তুন নবুয়তি শুরু অইয়ে, ইবার শরীলত আইয়েরে শেষ অইয়ে। ঠিক না? যিত্তুন নবুয়তি শুরু, এই ইয়ত আইয়েরে শেষ অইয়ে। তইলে আর হনো নবী আর অইত ফারিবো না? মাতো না। শেষ নবী কে? আমাদের নবী। শেষ নবী কে? আমাদের নবী। আর কোনো নবী হবেন না, তবে আসবেন। আর হনো নবী অইতো ন, তবে আইবো। আইবো মানি ঈসা নবী, আগর নবী আইবো দে। নবী ইসাবে আইবো দে, না উম্মত ইসাবে আইবো দে? গম গুরা গা সাইদার গই, নবী ফইজ্জন্ত আইয়েরে উম্মত অর, এডে চুরর ফোয়া গোলাম আহমদ কাদিয়ানি, ইতে বলে নবী অইয়ে। ভণ্ড, ভণ্ড, ভণ্ড। ঠিক কিনা? ডঁর গরি বাতা। ইতে নবুয়তি দাবি গরের। শাহ আতাউল্লাহ বুখারি, আঁরার বড় আলেম, ইতারে মুনাজারাত ডাক দিয়ে, তর্ক সভাত ডাক দিয়ে। তুই কেনে নবী অইয়োস, প্রমাণ গরিবার লাই মুনাজারাত আয়। লাহোরত এক্কান ময়দান, বিশাল বড় ময়দান, লক্ষ লক্ষ জনতা, ওই ডাগদি এরে গোলাম আহমদ কাদিয়ানি, এই ডাগদি আতাউল্লাহ বুখারি। আতাউল্লাহ বুখারি হয় দে, তুই দে নবী অইয়োস, প্রমাণ দে, ডকুমেন্ট দে, দলিল দে। অথচ ভণ্ড নবীত্তুন দলিল তালাশ গরা হারাম। من طلب دليلا من مدعي النبوة فقد كفر। হনো ভণ্ড নবীত্তুন দলিল তালাশ গরি এই এতন টাইম দেওয়া হারাম। তই ইবে টাইম দের কা? ওই দলিল মানিবাল্লাই টাইম দের দে ন, ইতে দে ভণ্ড, ইয়ান প্রমাণ গরিবাল্লাই দলিল তোয়ার দে। ঠিক কিনা? ডঁর গরি বাতা। হয়, তুই যে নবী, ইয়ানর দলিল দে। হয়, তোঁয়ারার কুরানত আঁর নাম আছে। হনে হয় দে? হনে হয় দে? গোলাম আহমদ কাদিয়ানি এনে আছাড় হাইয়েরে তলে নি, টাঙ্কির উঅরে তুলে গিয়ে দে। হয় দে তোঁয়ারার কুরানত আঁর নাম আছে। কেনে? হয় দে ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد। ঈসা নবীয়ে হয় দে আঁই নবী, আইবো আর উগ্গো নবী, আইবো দে নবী ইবার নাম আহমদ। তই তোঁয়ারা মানো দে ইবা মুহাম্মদ, কুরানে হয় দে আহমদ, ইবা আঁই। তোঁয়ারাগো মুহাম্মদ, কুরানে হইয়ে দে আহমদ। আতাউল্লাহ বুখারি হয় দে, তুই আহমদ নবী, এ লেইক্কে দে আহমদ এনা। তোর নাম তো আহমদ ন, তোর নাম তো গোলাম আহমদ। তোর নাম গোলাম আহমদ, এ লেইক্কে দে আহমদ এনা। হয় দে আঁর নাম গোলাম আহমদ দে ইয়ান ঠিক, ইয়ান আঁর মা বাফে ভুল গরি ফেলাইয়ে, এতল্লাই আঁই গোলাম্মান বাদ দিলাম। ওই আহমদ ইয়ান রাইলাম, এই ইয়ান কুরআনত আছে, এই ইয়ান দিয়েরে আঁই নবী। আতাউল্লাহ বুখারি হদ্দে, তোর নামর শুরু দি গোলাম বাদ দি, আহমদ লইয়েরে যদি নবী অদ্দে, আঁর নাম অইলদে আতা আল্লাহ। দোনোয়ান মিলাইলে আতাউল্লাহ। আঁই আঁর নামর শুরুত্তুন আতা বাদ দিলাম, আল্লাহ ইয়ান রাইলাম। আঁই আল্লাহ অইয়েরে হইদ্দে, তুই সুন্নির পর আঁই নবী ন বানাই। ঠিক কিনা ডঁর গরি বাতাও না? হদ্দে ত তুঁই আতা বাদ কা দিয়ো, হদ্দে তুই গোলাম কা বাদ দিয়োস? হদ্দে আঁর স্বাধীনতা আছে। অ, তোঁয়াল্লাই স্বাধীনতা আছে, আঁল্লাই কি স্বাধীনতা নাই দে নে? তুই বাদ দিলে ইয়ান কুরু কুরু অইবো, আঁই বাদ দিলে ইয়ান কে মাকরুহ অইবো? তালা গাঁজাখুরি কথা চলবে না। ঠিক কিনা ডঁর গরি বাতাও না? এতল্লা ইসলামরে মানিবা বেহেশত, ন মানিবা জাহান্নাম। জাহান্নাম হাইল্যা রোড ক্লিয়ার, যঅ গই, তবে রদ করা যাবে না। আমাদেরকে যারা মারে, তাদেরকে বলবো, বাবা, 1 ঘন্টা পরে মারিও, আগে দলিল নিয়ে আসো। তামাম দুনিয়ার ভণ্ড বাতিল, দলিল নিয়ে আসবা। এক খাইয়া 1 ঘন্টার মধ্যে তুমি ভণ্ড, প্রমাণ করে দেবো। ঠিক কিনা জোরে বলো না? হষ্ট লাগিল না? আল্লাহ। রুহানি জগৎ এদ্দুর রাহো, হতা বেশি লম্বা দে। এহন আইয়ো হুজুর, রুহ ইয়ান ভাগ গরি ইয়ার আরশ কুরসি অইয়ে, লওহ কলম অইয়ে, ফেরেশতা অইয়ে, আবার ইয়ান রাই দিয়ে, 40 লক্ষ বছর বাদে ইয়ান চাইর ভাগ গরি বাতাস, ফানি, আগুন, রুহ, মেডির নামও ন লইয়ে। মেডির নামও ত নাই, ঠিক না? তামাম দুনিয়াত বাতাস, এডের উঅর ফানি, থই থই ফানি, মেডির বালু উদ্দা ন আছিল। আল্লাহত্তে ইচ্ছে অইয়েদে, আঁই তিন ভাগ জল রাই দিয়ুম, এক ভাগ স্থল গইজ্যুম। এনে মানব জাতি তৈয়ার গইজ্যুম, শারীরিক জগতর আদম ঢুকাইয়ুম। ইতারা আঁর হাছে হাঁদিবো, আঁরে চিনিবো। বন্দা যত হাঁদে, আঁই আল্লাহত্তে এত খুশি লাগে, আঁর কুদরতি ফেট ভরে। ঠিক কিনা ডঁর গরি বাতাও না? আল্লায় মানব জাতি বানাইবো। বানাইবো দে ইয়ানর লাই বিছানা ঠিক গরন ফরের না ন ফরের? গোডা দুনিয়া বাতাসর উঅর ফানি আর ফানি, ফানি আর ফানি। আল্লায় তিন ভাগ জল রাখি এক ভাগ স্থল গরিবো। স্থল যিয়ান গরিবো, ইয়ানর হেডকোয়ার্টার নাভি হন্নান অইবো, ইয়ান ইঞ্জিনিয়ার দি মাফন ফইত্যো ন, আল্লায় জানে। ঠিক না? গোডা দুনিয়া ফানিতে ফানি, তিন ভাগ জল রাহি দিবো, এক ভাগ স্থল গরিবো, ইয়ানর একবারে হেডকোয়ার্টার নাভি যিয়ান, ইয়ান মাজে ফানির উঅরে ময়লা, ময়লা, হাচারা আল্লায় জমা গরিবো। চাইরো ডাগদি ফানি, তলদিও ফানি, কিছু হাচারা জমা অইয়ে। এই ময়লার ল ময়লা, ময়লার ল ময়লা, ময়লার ল ময়লা লাগতে লাগতে হাচারার উগ্গুয়া চাক অইয়ে। এই চাক ইবার চাইরো ডাগদিও ফানি, তলদিও ফানি, ইবা উগ্গুয়া হাচারা ময়লার চাক। আরেকদিন চোগর বাইল ফাতা মারিবার আগে এই ময়লার চাক ইবা মাটিয়ে রূপ ধারণ গইজ্যে। সুবহানাল্লাহ হঅ না। ইবা পৃথিবীর ফইলার মাটি। পৃথিবীর ফইলার মাটি। এই মেডি ইয়ান হন্নান, আঁত্তে ফুছর গরিবা। আঁই জোয়াব দির, ইয়ান খানায়ে কাবার তলা। খানায়ে কাবার, হঅ না। আঁই উগ্গুয়া সওয়াল গরি অনরা বাফ ভাইয়ত্তে, তোঁরা হঅ চাই বলে, পৃথিবীর ফইলার মাটি কোনটা? আবার হঅ, ফইলার মাটি কোনটা? হত্তা হয় দে, আঁরা কাবার মিক্কা কা সইজদা গইত্যাম, আঁরা সৌদিয়র গোলাম না? ইতে মডস্টিক হইলেও গুনা অইবো, ফেলাস্টিক। ঠিক না? মেডি উঅর মিক্কা মেলা মাইল্যে, ইবা আবার মেডির মিক্কা আইয়ে না ন আইয়ে? ন মাতর কা? আঁরারে মেডি দি বানাই আল্লাহ চাইর মিক্কা মেলা দিয়ে, আঁরাত্তু উল্ডি ফইল্যে মেডির হেডকোয়ার্টার মিক্কা উল্ডি ফরন ফরিবো। আঁরা সৌদিয়র গোলাম ন, সৌদি সহ তামাম পৃথিবী মেডির হেডকোয়ার্টার কাবার তলার মিক্কা মোহতাজ। ঠিক কিনা ডঁর গরি বাতাও না? পৃথিবীর ফইলার মাটি কাবা শরীফর তলা, ফইলার ঘর কাবার ঘর। দলিল, إن أول بيت وضع للناس। কুরআনে লেখি দি, পৃথিবীর বুকে ঘর দেখে নাই, সর্বপ্রথম ঘর আল্লাহর ঘর, সর্বপ্রথম মাটি আল্লাহর ঘরর তলা। সর্বপ্রথম ফাআর আবু কুবাইসর ফাআর, যে ফাআরে মক্কা কাবা শরীফরে ঘিরি রাইক্যে। সর্বপ্রথম নদী ফুরাতর নদী। সর্বপ্রথম মানব শারীরিক জগতে আদম। সর্বপ্রথম মহিলা শারীরিক জগতে মা হাওয়া। সর্বপ্রথম ধর্ম ইসলাম ধর্ম। ইসলাম নবী ফইয্যন্ত আইয়েরে পরিপূর্ণ অইয়েদে, আদম অইয়ে ইসলাম শুরু। ঠিক কিনা ডঁর গরি বাতাও না? সর্বপ্রথম ফরজ তাবলীগর ফরজ। নামাজ, রোজা, হজ, যাকাত, ইন বুড়া হাইল্যা ফরজ। গোড়ার ফরজ তাবলীগর ফরজ। তাবলীগ মানি ধর্ম প্রচার। ঠিক কি না? ডঁর গরি মাতো না। যেদিন অইতে ইসলাম, এদিন অইতে ইসলাম প্রচার ফরজ। ঠিক না? ঠিক না? যেদিন অইতে ইসলাম, এদিন অইতে ইসলাম প্রচার ফরজ। ঠিক না? হত্তা হয় দে, আবা, ধর্ম প্রচার ফরজ বুলি হর, কেনগরি গইত্তাম, আঁরা গাট্টি লই দুঁরিত ফাইজ্যুম না। ধর্ম প্রচার ফরজ, রাস্তা বউত, মাহফিল গরির ধর্ম প্রচার, মাদ্রাসাত ফরের ধর্ম প্রচার, ফরার ধর্ম প্রচার, আমল গরির ধর্ম প্রচার। ইয়ার বাদে বই লেকিয়েরে প্রচার গরের, ধর্ম প্রচার। হানেকা শুদ্ধ যদি অয়, ধর্ম প্রচার। ইয়ার বাদে গাট্টি লইয়েরে দেশে দেশে ধর্ম প্রচার। হনঅ উগ্গো রাস্তাত ঢুকিবা, যাতো ধরিবা, এত রাস্তা ঢুকিত ন ফাইলে হোয়ালর জানার বারি হাইবা। ঠিক কি না? ডঁর গরি মাতো না। কি হয়? গাট্টিওয়ালার তাবলিগ হারাম, গাট্টিওয়ালার তাবলিগ হারাম, হয় না? হডে হয় দে? এনে হাইল্লা গায় না মাহফিলত? ন মাতর কা? ইবারে আদবর সাথে হইবা। হুজুর, গাট্টিওয়ালার তাবলিগ যদি হারাম অয়, অনে ওয়াজ গইত্তে লাইগ্গো দে ইবেও তো তাবলিগ, ইবেও তো ধর্ম প্রচার। ঠিক কি না? ঠিক আছে। গাট্টিওয়ালার তাবলিগ হারাম, তুঁই ওয়াজ গরো দে ইবেও তাবলিগ, ইবেও হারাম। ফইসাও ফাইতা ন, ভাতও ফাইতা ন, ফাতল ফাতল হাই মারো। ঠিক কি না? ডঁর গরি মাতো না। হয় দে, না, আঁরগান হালাল। তো তোঁয়ারগান হালাল অইলে ইয়ান হালাল, ইয়ান হারাম অইলে ইয়ান হারাম, বেগ্গুন মিলিয়েরে তাবলিগ। ঠিক কি না? ডঁর গরি মাতো না। আরেক্কান কি হয়? হয় দে বা, রসুলে তাবলিগ গইজ্জে দে কাফেররে। এই তাবলিগওয়ালা গাট্টিওয়ালা মসজিদত কিয়া যায়? এই উন ইহুদি। নবীয়ে গইজ্জে দে কাফেররে। এত তাবলিগ মাইল্লে হিন্দু ফারা যা, চামার ফারা, হামার ফারা, এডে যাবি, যা না। মসজিদত তো এন ঈমানদার, এডে কা গরো? হয় না ন হয়? এনে হয় দে না মাহফিলত হয় দে? ইতারারে আদবর সাথে হইবা। ইতারা মসজিদত গিয়ে দে ইয়ান মাকরুহ অই গিয়ে, অথচ নিজে হরচ গরি গিয়ে দে। তুঁই এডে টিঁয়া লইয়েরে মুসলমানরে ওয়াজ গরো দে, ইবে কুরু কুরু না? তুঁই হিন্দু ফারা যাইয়েরে ওয়াজ গরো না। হন মধুসূদনে তোর ওয়াজ শুনায় চাই বলে। ঠিক কি না? ডঁর গরি মাতো না। তুঁই এডে ওয়াজ গরিবা, জেব ভরি টিঁয়া লইবা, ফেট ভরিয়েরে কুরার গোস্ত মারিবা, তোঁয়ারগান বলে কুরু কুরু, উইতে নিজর টিঁয়া হরচ গরে দে ইবে বলে মাকরুহ। গাঁজাখুরি কথা চলবে না। ঠিক কি না? ডঁর গরি মাতো না। হষ্ট লার না? হয় দে বা, বিশ্ব ইজতেমাত ন যাইয়ো, ওয়াহাবি অই যিবা। ন মাতর কা, মাইল্লা ফিরা অইয়ে না? বিশ্ব ইজতেমাত ন যাইয়ো, ওয়াহাবি অই যিবা। ইন কি হাইল্লা গা হয় দে না মাইকত হয় দে? এনে হয় দে না মাহফিলত হয় দে? ইবারে হইবা। বিশ্ব ইজতেমাত গেলে যদি ওয়াহাবি অয়, তো বাংলাদেশত তো লাডি চালান দিলে আর সুন্নি ফা যাইতো ন। ঠিক না? বাংলাদেশত লাডি চালান দিলে আর সুন্নি ফা যাইতো ন। কেনে? হারন আওয়ামী লীগর গুরাইন্না বিশ্ব ইজতেমাত যায় না ন যায়? বিএনপির মাথাইন্না বিশ্ব ইজতেমাত যায় না ন যায়? জাতীয় পার্টির ফোতাইয়্যা যায় না ন যায়? সেনাপতি, রাষ্ট্রপতি, বিচারপতি, পুলিশপতি, বিজিবিপতি, ডাক্তরপতি, ইঞ্জিনিয়ারপতি, ডক্টরপতি, যত পতি অল আছে, বেগ্গুন গুরাইন্না যায় না ন যায়? তাইলে গেলে যদি ওয়াহাবি অয় দে, বাংলাদেশর গুরাইন্না বেগ্গুন ওয়াহাবি। তো গুরাইন্না বেগ্গুন ওয়াহাবি অইলে, তুই আগাইন্না দে হন সুন্নি মারো ধরো। ঠিক না বেঠিক? ডঁর গরি মাতো না। বিশ্ব ইজতেমাত যারা যায়, ইতারা নোয়াজ ন ফরে দে না ফরে দে? হাইল্লা গা না জমাতে? দোয়া ন গরে দে না গরে দে? নিজর লাই না বেগ্গুনর লাই? তালিমত ন বইয়ে দে না বইয়ে দে? তই ইতারা নোয়াজ ফইল্লো, জমাতে ফইল্লো, বেগ্গুনর লাই দোয়া গইল্লো, তালিমত বইলো, তইও উন ওয়াহাবি। আর তুই দারি আঁসি, মাথাত তাইক্কা নাই, চার দোয়ানত ঠেঙর উঅর ঠেং দি, আবুল বিড়ি ফোঁত ফোঁত মারি, তুই সুন্নি, তোর দশা ইয়ো লেগি বই। ঠিক কি না? ডঁর গরি মাতো না। হষ্ট লার না? হষ্ট লার না? হয় দে মসজিদত দুনিয়াবি হতা হঅন জায়েজ নাই। ইতারা গাট্টিওয়ালা এডে যাইয়েরে ভাত হায়, গপ মারে, ঘুম যায়, বেয়াদবি মাফ গরিবা, টুস টুস ফাদে দে। হয় না? হয় না? আঁই হইলে না দোষ অয় দে, হয় না ন হয়? হাইল্লা গা হয় না মাহফিলত হয়? ইতারারে জোয়াব দিবা। মসজিদত দুনিয়াবি হতা হঅন গুনাহ, ইয়ান যেন ঠিক, দুনিয়াবি হতা হঅন সওয়াব, ইয়ানও ঠিক। গুনাহ দে ইয়ান তুঁই ইয়াদ গইজ্জো, সওয়াব দে ইয়ান ন ফরো। আদ্দান ফরি আদ্দান ন ফরো, আদ্দাইন্না মৌলভী ঈমানর হতরা, আদ্দাইন্না ডাক্তর জানর হতরা। ঠিক কি না? ডঁর গরি মাতো না। অল্প বিদ্যে ভয়ঙ্কর, হাইল্লা ঘরা বেশ লরে, নাটা মানুষ আগে মাতে, নাটা জমিন আগে ফাডে, নোয়াগে দেকি ফডর ফডর বেশ গরে। ঠিক কি না? ডঁর গরি মাতো না। টাট্টিহানাত গিয়ে আবাজ নাই, বুঝিলে তো মাল বাইরর। ঠিক কি না? ডঁর গরি মাতো না। টুস টুস শুরু অইয়ে, বুঝিলে তো মাল হমি উইট্টে। ঠিক কি না? ডঁর গরি মাতো না। শঅরত ডাক্তর উগ্গো আছে, শঅরত ডাক্তর উগ্গো আছে। ইবার হাছে চিকিৎসার লাই গেইলাম, হয় দে লম্বর লোয়া ফরিবো। লম্বর লইতে 3000 টিঁয়া লই ফেলাইয়ে। লম্বর দিয়ে, অমুক তারিকত আইবা। আবার আইয়েরে লাইন ধইল্লাম, তো ডাক্তররে হইলাম, আঁত্তে এই মাইল্লা ফিরার বেরাম অইয়ে, কেন অইবো? ডাক্তর সিলিপ এক্কান লেহি দিয়ে দে, এ তুরান তাস কাগজত। ইয়ান আঁই ফরিতো নঅ জানি। এরে ওষুদর দোয়ানত দেই, হঅদে ফাঁস টিঁয়ার ট্যাবলেট। এই 5 টিঁয়ার ট্যাবলেট লই 3000 টিঁয়া আগলে ফেলাইয়ে দে, লাইন ধরিয়ে দে। বেরাম চিনি ফেলাইয়ে দে। বেরাম চিনি ফেলাইয়ে দে। আঁরো বাড়িত ডাক্তর উগ্গো আছে। ইবারে লাইন ধরন নঅ ফরে, লম্বর লঅন নঅ ফরে। আঁই গেই বুলি হইলে চিয়ারত বোহায়, চা হাবায়। ইয়ার বাদে হঅদে কেন লার দে, আঁই হঅদে এই অসুক্কান লার দে। সিলিপ লেক্কি দিয়ে আরো 3 কিলোমিটার লাম্বা। ঠিক কিনা ডঁর গরি মাতো না। ওষুদর দোয়ানত হঅদে 90,000 টিঁয়া আইবো। ওষুদ কিনি কিনি হাইর। যত হাইর অত বেরাম বাড়ের। ডাক্তর লঅ দেহা গইল্লাম, বেরাম বাড়ের কা? হঅদে বিতুরত্তুন তার গদি দূর আরাম দাদা ভারত নিয়ালা। ঠিক কিনা ডঁর গরি মাতো না। বেরাম নঅ চিনে দে হইলে কুবিদ্যা ভয়ংকর। ঠিক কিনা ডঁর গরি মাতো না। মসইদত দুনিয়াবি হতা হইলে গুনাহ্, ইয়ান যেন ঠিক, দুনিয়াবি হতা হইলে সওয়াব, ইয়ানও ঠিক। গুনাহ্ দিয়ান এ আদ্দইজ্যোস, সওয়াব দিয়ান নঅ ফরস। আদ্দান ফরি আদ্দান নঅ ফরস, আদ্দাইন্যা মলই, আদ্দাইন্যা মলই ইমানর হতরা, আদ্দাইন্যা ডাক্তর জানর হতরা। ঠিক কিনা ডঁর গরি মাতো না। আইয়ো, মসইদত দুনিয়াবি হতা হইলে দে সওয়াব, ইয়ানর দলিল লঅ। রমজানর আহেরি 10 তারিখ, ফত্তি মসইদত এতেকাফ থাকে না নঅ থাকে? নঅ মাতর গো, এতেকাফ থাকে নঅ অইলে, বাত্তুন বাআরে হায় না বিতুরে হায়? অঁ গরি থাকে না জরুরি হতা হয়? গুম্মান বাআরে যায় না বিতুরে যায়? আর ইচ্ছা নঅ তাইলেও বাইসারানি আইত ফারে না নঅ ফারে? তো বিতুরে ভাত হাইলো, হতা হইলো, গুম গেইলো, বাইসারানি আইলো, এই ইনরে হারনে এতেকাফ ভাঙে না? নঅ মাতর কা, নঅ ভাঙনর মানে কি? আল্লাহ্ হঅদে আসলে আঁরে ডাকতি, তুই দুর্বল দে হাই দেরি, দুর্বল দে হতা হই দেরি, দুর্বল দে গুম গেই দেরি, বাইসারানি আই গেই দেরি, এই ইন যদি আঁই আল্লাহ্ ধরি, তুই বাঁচিবি নে? আঁই আরহামুর রাহিমিন, এই ইন মাফ গরি দি, মান্য, এই ইন গইত্তে যা টাইম গেইয়্যে, এই ইন সঅ 10 দিন ইসাব গরি, এতেকাফর সওয়াব লঅ। ঠিক কিনা ডঁর গরি মাতো না। ইবা সুন্নত মুআক্কাদা এতেকাফ, আর গাট্টিওয়ালা মসইদত গলে নফল এতেকাফর নিয়ত গরে। ঠিক কিনা ডঁর গরি মাতো না। কি নিয়ত গরে দে? এই আবার হঅ, নফল এতেকাফ। ওই এতেকাফত ভাত হাইত ফারে, এডেও ফারিবো। এডে হতা হইত ফারে, এডেও ফারিবো। এডে গুম যাইত ফারে, এডেও ফারিবো। এডে বাইসারানি আইলে মাফ, এডেও মাফ। শুধু মান্য, এডে এতেকাফর সওয়াব, এডেও এতেকাফর সওয়াব। ঠিক কিনা ডঁর গরি মাতো না। বাইর গরো, কিতাব বাইর গরো। কিতাবর নাম বুখারী শরীফ, হন্ড নম্বর 1, ফারা নম্বর 2, 63 নম্বর ফিরিষ্টা, ইমাম বুখারী রহমাতুল্লাহ আলাইহি তরজুমাতুল বাব কায়েম গরের, বাবু নওমির রিজাল ফিল মসজিদি, ফুরুষ অক্কল মসজিদত গুম যঅন জায়েজ অইবো নি? ইমাম বুখারীর সুয়াল। মরত ফল মসজিদত গুম যঅন জায়েজ অইবো নি? ইমাম বুখারীর সুয়াল। জোয়াব দিয়ে হাদিসে, হযরত ওমর বড় সাহাবি, ইবার ফোয়া আব্দুল্লাহ, ইবা বড় সাহাবি, আব্দুল্লাহ বিয়া নঅ গরে, স্মার্ট, বলিষ্ঠ, একবারে ফুরা টাইট। এই হযরত ওমরর ফোয়া আব্দুল্লাহ অবিবাহিত অবস্তাত মদিনার মসজিদত দিনত গুম যায়, রাইতত গুম যায়। নবিয়ে দেকিয়েরও বাধা নঅ দের, ইবা অইয়্যে হাম ইয়ান বাধা নঅ দের। এত বড় সাহাবির ফোয়া, এত বড় সাহাবি, এত বড় মদিনার মসজিদত রাইতে দিনে গুম যার কা, মুহাদ্দিস অলে বেক্কে লেকের, হঅদে ইবা নফল এতেকাফর নিয়ত গইজ্যে দে। ঠিক কিনা ডঁর গরি মাতো না। হন এতেকাফ? এই নঅ মাতর কা, নফল এতেকাফ। ও বাপ, এই সামনে বিশ্ব ইজতেমা আইবো, এই জানুয়ারির 10, 11, 12, হঅ। যাইত ফাইল্লে যাইবি দেরি, নঅ ফাইল্লে নঅ যাইবি দেরি। ইয়ান তো টিঁয়ার বেফার, শরিলর বেফার। রুহ্ তো তো বাধা নাই, নিয়ত গইত্তে ফইসা গরন নাই। আমরা যাব, নিয়ত গরি আত তোলো চাই, আল্লাহ্ কবুল গরক, আমিন। আমিন, আমিন, আমিন। আল্লাহ্ কবুল গরক, আমিন। উঠতে বসতে চলতে ফিরতে ডানে বামে ইল্লাল্লাহ, লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ। মালিক কেউ নয় গায়রুল্লাহ, মালিক সবারই। ইবা নতুলি সাবর বুড়ি খাই, বাজ্জা মারি বিলাই মারি। মালিক সবারই, লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ। সিজদা করব না গায়রুল্লাহ, সিজদা করব। তুলছো না বাপ, ও বাপ, ও বাপ, তুলছো না। সিজদা করব, সিজদা করব। লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ। সইদর মালিক কে? আঁই ফুসার গইজ্যুম দে ইবা মালিক ওই তুকা, জোয়াব দিবা দে, আঁরে বানাইয়্যে দে। সইদর মালিক কে? কিয়া? আঁরা নঅ হইস, দল নঅ মারিস। দল গরিবি দে আওয়ামী লীগ, বিএনপি। আল্লাহরে দে খাইল্যা গায়। ঠিক কিনা? জোর গরি বাতাও না। সইদার মালিক কে? হারন কি? আঁরে বানাইয়ে দে। বানাইয়ে দে আল্লাহ, আল্লাহ দে সইদা। বানাইয়ে দে আল্লাহ, আল্লাহ দে নামত রই দি গিল্লে। বানাইয়ে দে আল্লাহ, আল্লাহ দে সইদা। বানাইয়ে দে আল্লাহ, আল্লাহ দে সইদা। ন বানাই দে গাইরুল্লাহ, গাইরুল্লাহ দে সইদা নাই। ন বানাই দে গাইরুল্লাহ, গাইরুল্লাহ দে সইদা নাই। 80 হাজার জগত, এই জগতে আঁরে বানাইয়ে না? জগতে আঁরে বানাইয়ে না? হইন্যার 12 ভাই, ফোয়া কুল লইন্যা কেয়াই নাই। গনাত আছে 80 হাজার, আঁরে বানাইন্যা কেয়াই নাই। ন বানাই দিয়ন আল্লাহ অইবো না গাইরুল্লাহ? আবার হ, আবার হ। গোস্সা অইল গাইরুল্লাহ, হাদিতা অইল গাইরুল্লাহ, বুড়ি মরিল গাইরুল্লাহ, চালা বাড়িল গাইরুল্লাহ, টিঁয়া দিল গাইরুল্লাহ, টিঁয়া নিদিল গাইরুল্লাহ। আগে বানাই দে, তই আল্লাহ, আল্লাহ অইলে সইদা, সইদা। বানাই ন ফাইল্যে নোয়াখাইল্যা, নোয়াখাইল্যা অইলে সইদা নাই। ঠিক কিনা? জোর গরি বাতাও না। নোয়াখাইল্যা অল গোস্সা ন অইয়ো। তোঁয়ারার নাম ন হইলে আল্লাহর ফরিচয় দিতে কেয়ামত অয়। ঠিক কিনা? জোর গরি বাতাও না। উঠতে বসতে চলতে ফিরতে ডানে বামে ইল্লাল্লাহ। আঁরা সইদা হোঁইক্যা গরি দিই? হোঁইক্যা? এই ইয়ত্তুন আর আবার হ। মিক্কা অইলদে কাবা। মালিক? মালিক? হনে কি, আঁই যুদি কাবারে মালিক হইয়েরে, ও কাবা, তোরে সইদা গইল্যাম। ইমানদার না বেইমান? আরো জোর গরি হ, আরো জোর গরি হ। কাবারে সইদা গইল্যে বেইমান। তুই ইয়ানে আট গাছ, বট গাছ, তুলসী গাছ, গাই গরু, খাজা সাব, বাজান, দরগা, দুর্গা সইদা গরস দে, খাইলো বনভূত, খাইলো বনভূত, উন্দি ফিডিয়া। ঠিক কিনা? জোর গরি বাতাও না। সইদার মালিক কে? কাবা শরিফ সইদার মালিক না মিক্কা? মালিক কে? কাবা যুদি মালিক অইতো, হিন্দু ভাই অলে সোয়াল গইত্তো, আঁরা মূর্তিরে সইদা গইল্যে মাকরুহ, তোরা দেবালরে গরস দে কুরু কুরু না? ঠিক না? আঁরা জোয়াব দিয়ুম, আঁরা মিক্কা বানাই দিই, মালিক ন বানাই। তোরা মালিক বানাইয়েরে অসুবিধা দে। তারা হইবো দে, আঁরা মালিক তোরারে হইলাম না? হোয়া ফইত্তো ন, বরই খাট্টা আর মিডে গালর ভেটকিয়ে বুঝা যায়। মূর্তি তাইলে সইদা গরস, ন তাইলে ন গরস, বুঝা গেল দে মালিক বানাইয়স। আঁরা দেবাল তাইলেও গরবো, আল্লাহ ন গরক, কাবা ভাঙ্গি গেলো, আমরা সেদিকে গরবো। ঠিক কিনা? জোর গরি বাতাও না। সইদার মালিক কে? হারন কি? ইয়ান তার দাইন্যা হতা হর দে, হারে বানাইয়ে দে? আঁরে। হারে? আঁরে বানাইয়ে দে, আঁই সইদা গরি দে ভাই। তোরে হনে বানাইয়ে তুই চিন্তা গর গই। আঁই আঁর ভাত হাইয়েরে তোর সরি গইত্তাম ন। আঁই তোর লক দিয়া ন গরি। আঁরে বানাইয়ে আল্লাহ, আমি আল্লাহকে গরবো। ঠিক কিনা? জোর গরি বাতাও না। আল্লাহ আঁরে বানাইতে আর কেঅর মজ্জা লইয়ে না? ইবা খাইল্যা গায় বানাইয়ে, আঁইও খাইল্যা গায় ইবারে দিম দে। ঠিক কিনা? জোর গরি বাতাও না। হষ্ট লাগে না? তো কাবারে মালিক বানাই ন ফারি, এক্কান হাম গরিয়ে না। তামাম ফিতিবিত বেগ্গুনত্তুন বড় নবী, নবীত্তুন বড় আল্লাহ। তো আল্লাহরে এতদিন গইজ্জিলাম, আজিয়া নবীরে উগ্গুয়া সইদা গরি। ইমানদার না বেইমান? ইমানদার না বেইমান? তইলে আল্লাহরে ফরজর সইদা গরো, নবীরে নফলর সইদা গরো। উইবা বড় দে বড়ুয়া গরো, ইবা ছোড দে নফলরগা গরো। ইমানদার না বেইমান? যিন নবী মালিক ন, কাবা মালিক ন, তইলে হেন গরো না। আঁরে আল্লাহ বানাইয়ে, আম্মা আনি দিয়ে, আম্মারে উগ্গুয়া সইদা গইল্যাম। ইমানদার না বেইমান? আঁরে আল্লাহ বানাইয়ে, বাফে জন্ম দিয়ে, বাফরে উগ্গুয়া সইদা গইল্যাম। ইমানদার না বেইমান? যিন মইধ্যে কাবা মালিক ন, নবী মালিক ন, আম্মা মালিক ন, আব্বা মালিক ন, ইয়ত খাজা সাব, বাজান, আট গাছ, বট গাছ, তুলসী গাছ, গাই গরু, দরগা, দুর্গা, গর, তোরে বাধা দিতাম ন, তুই আর গর ন, আঁই তোর জুতা সিধা গরিম না, তবে সিজদা চলবে না, সিজদা চলবে আল্লাহ তাআলা। ঠিক কিনা? জোর গরি বাতাও না। সিজিদা করব না, গাইরু সিজিদা করব না। লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ, লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ। বলে, তই আউলিয়ারে গাইল দিয়ুম না? খবরদার। আউলিয়ায়ে কেরাম ইনাত্তুন কুটি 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 গুণ বড়। শ্রদ্ধা দিবা, আদব দিবা, সম্মান দিবা, জুতা সিধা গরিবা, তবে সিজদা দেওয়া যাবে না, মানত করা যাবে না। ঠিক কিনা? জোর গরি বাতাও না। 10 লাখ টিঁয়া দি কোরবাইন্যা গরু কিন্নু, টিঁয়া হামাই দে আঁই, কিন্নি দে গরু আঁই, জরাবার সমত আঁর টিঁয়া দি কিন্নি দেই, আঁর নামে জরাইলাম, কোরবান অইবো না? গোস্তগুন হারাম অই যাইবো গই। ঠিক কিনা? জোর গরি বাতাও না। তুই 10 লাখ টিঁয়া দি কিন্নু দে, ইন গরু ফোয়ার বেতন দিয়র দে, ইতে গরু ফাইল্যে দে ইয়ানর বেতন। জানর মালিক তুই ন, ইতে ন, জানর মালিক কে? এতল্লে জরাবার সমত বিসমিল্লাহ। আরো জোর গরি হ। হতা বুঝত আইয়্যে না? মানুষর মালিক কে? কোরবানির মালিক কে? শহীদর মালিক কে? এইয়ান বুঝাইতে এত হষ্ট লাগে না? ও বাফ, ন মানাইলে ন মানিলে, বুঝাই দিতে। আল্লাহ। শহীদর মালিক কে? তামাম পৃথিবীর ফানি, এডে ময়লা, ময়লা ইয়ান মাটি অই গিয়ে। ফইলার মাটি, কাবা শরীফর তলা। এই মাটির ল মাটি, মাটির ল মাটি, মাটির ল মাটি, মাটির ল মাটি লাগদি লাগদি সাতখান মহাদেশ অইয়্যে। সাতখান মহাদেশ মিলিয়েরে এক ভাগ স্থল অইয়্যে, আর বাকি তিন ডাবল জল রই গিয়ে। ঠিক না? সাতখান মহাদেশ। গভীরতা 90 কিলোমিটার। হদ্দুর? হঅ, সোনো। আঁরা বইস্যিরে মেডি ইবা 90 কিলোমিটার, 60 মাইল, মাইল ইসাবে 60 মাইল, কিলোমিটার ইসাবে 90 কিলোমিটার। বলে, এদ্দুর অইবো না? আঁরা টিউবওয়েল গাইল্লে তো ফানি ফাই, কিন্তু ফানির রগ গলাই দিয়ে দে তুই বাত্ত বেড়া খাইবার লাই। মেডিসিন ন অইতো। এতলে যত ফিলের নিচে যাইবা, এত বিল্ডিং উঁরি যাইবো। ঠিক কি না? ডঁর গরি বাতাও না। ইন্দি ফেলেন দিয়েরে আমেরিকা যাইবা, ওয়াশিংটন যাইতে 36 ঘন্টা লাগিবো, বাড়া লাগিবো। আর ইন্দি যাইলে 60 মাইল গেলে ওয়াশিংটন ফাইবা। ইন্দি ন ফারে দে, উন্দি ন ফারে দে। ঠিক কি না? ডঁর গরি বাতাও না। হোয়ান মহাদেশ অইয়্যে দে? গভীরতা 90 কিলোমিটার। এহন ফইলার মেডি, একবারে হেডকোয়ার্টার, নাভি, ইবা কাবা শরীফর তলা। ইত্তুন উত্তর লক্ষ মাইল, দইন লক্ষ মাইল, ফূর্ব লক্ষ মাইল, ফশ্চিম লক্ষ মাইল। এহন সামনে মানুষ বানাইবো আল্লাহ। যে মানুষ কাবার তলার ইয়ান থাইবো, ফানির দরহার অইবো না ন অইবো? ইয়ান জিক্কা যাইবো যঅক, লক্ষ লক্ষ মাইল। ফানি তো তোয়াইতে তোয়াইতে মরিবো। আল্লাহ হয় দে আঁসি জুরির, আঁসি জুরির ন জানির দিনে, আঁর বন্দাঅল তো ফানি তোয়াই তোয়াই মরিবো। এতল্লাই আল্লাহ কুদরতি ধাক্কা লাগাই দিয়ে, 90 কিলোমিটার ডাঁডো, সাতখান মহাদেশত কুদরতি ধাক্কা লাগাই দিয়ে। ধাক্কা লাগানর হারণে ফাড়িয়েরে নদী, হাল, ছরা মইধ্যে মইধ্যে চালু অইয়্যে। ঠিক কি না? ডঁর গরি বাতো না। সামনে আঁর বন্দাঅল আইবো, এয়েনত্তুন ফানি হাইবো, খেতর মইধ্যে ভরাইবো। ইন গরদ্দে হনে, ডঁর গরি বাতো। ইঞ্জিনিয়ার, বিজ্ঞানী, রাজা, মহারাজা, বাত্ত বেড়ার দল, গিলইন্যার দল, দেবে কে? গোডা দুনিয়ার বিজ্ঞানী বেয়াগগুনে অত্তরে এক ফোঁডা ফানি বানাইত ফারিবো? গিলি জানে দে, হাই জানে দে, বাত্ত বেড়া বানাই ন জানে, আঁই ন জানি। ঠিক না? সাতখান মহাদেশ তইয়ার অইয়্যে, মইধ্যে মইধ্যে হাল, কি হয় দে, হাল, ছরা, নদী তইয়ার অইয়্যে। ডাঁডো হদ্দুর? 90 কিলোমিটার। এহন মেডিয়ে আল্লাহর হাছে দুয়ো সোয়াল গরের, হুব সোয়াল। হষ্ট লাগে না? মানে তো শেষ গরি দিয়ে না। মেডিয়ে আল্লাহর হাছে দুয়ো সোয়াল গরের। অ খোদা, ভবিষ্যতে এডে মানুষ বানাবি, এডে গরু ছঅল আইবো, গাছগাছালি আইবো, বিল্ডিং বুল্ডিং আইবো, গাড়ি ঘোড়া আইবো, ভারী জিনিস বেয়াগগিন এডে আইবো, আঁর ভরগান আঁই আলগাইত ন ফারির, আঁই 90 কিলোমিটার ডাঁডো, সাতখান মহাদেশ, আঁরে আঁই আলগাইত ন ফারির, ইন কেনে আলগাইয়্যুম? আঁর হাইদ্দ কি অইবো? আঁই কিঅর অত ঠেক লাগাইয়্যুম? আমার খাদ্য কি হবে? কার উপরে ঠেক লাগাবো? আল্লাহ কদে, যে বন্দাঅল আইবো, ইতারা চাইরগান জিনিস মানি লইলে তোর হাইদ্দ অইবো। হোয়ান জিনিস? প্রভু মানিবো দে আল্লাহ, রহমান মানিবো দে নবী, মিনারা মানিবো দে কাবা, বিধান মানিবো দে কোরআন। এই চাইরখান যদি মানি লয়, তোর হাইদ্দ অই যাইবো, ভর লাইতো।